ބިސްމިއްލާހި ރަޙްމާނި ރަޙީމް. އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތު. ބައެއް ފަހަރު ތިބާއަށް ހަވާލުކުރެވިފައިވާ މަސްއޫލިއްޔަތު އަދާ ނުކުރެވެޔޭ ހީވޭތޯ؟ ނުވަތަ ކަމެއް ނުކުރެވި ވާތީ އެކަމުގެ އުނދަގޫ އިޙްސާސް ވޭތޯ؟ މިއަދު އަޅުގަނޑު ވާހަކަ ދައްކާލާނީ އެފަދަ ޙާލަތްތަކުގަ ފަރުދީ ޒިންމާ އަދާކުރުމާ ބެހޭ ގޮތުން. ކޮންމެ އިންސާނަކީ ވެސް ވަރަށް ގިނަ ޙައްޤުތަކަކާއެކު މަސްއޫލިއްޔަތުތަކެއް ވެސް ހަވާލު ކުރެވިފައިވާ މީހެއް. އެގޮތުން މި އަދާކުރަން ހަވާލު ކުރެވިފައިވާ މަސްއޫލިއްޔަތުތައް ވަރަށް ގިނަ ބައިތަކަކަށް ބެހިފައިވޭ. އެންމެ ފުރަތަމަ ބައެއްގެ ގޮތުން އަޅުގަނޑު ބަލާލާނަން، ކޮންމެ އިންސާނަކު ވެސް އެ އިންސާނާ ހެއްދެވި ފަރާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއާ އަދާކުރަން ޖެހޭ ޙައްޤުތައް. އެ ޙައްޤުތަކަކީ އެއީ އަޅުކަންތައް. ނަމާދު ކުރުން، ރޯދަ ހިފުން، ޒަކާތް ދިނުން، ޙައްޖުވުން، މި ކަންކަން ހިމެނިގެން ދާނީ އަޅުކަމުގެ ތެރޭގަ ﷲ އަށް އިންސާނާ އަދާކޮށްދޭން ޖެހޭ ޙައްޤުތަކުގެ ތެރޭގަ. ނަމާދުގަ ވަރަށް މުހިއްމު ކަމަކަށް ވެގެން ދާނެ ފަރުދީ ޒިންމާ އަދާކުރުމުގަ ނަމާދު ތިމަންނައަށް މި ކުރެވެނީ ﷲ އެންގެވި ގޮތަށް އެ ނަމާދުގެ ރުކުންތަކާ ހުރިހާ ކަމެއް ގެނެސްގެންތޯ ބެލުން އެއީ ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް. ޙަޤީޤަތުގަ އަޅުކަންތަކުގަ މި އޮންނަނީ ދެ ޝަރުޠެއް ފުރިހަމަވާން ޖެހޭ. އެއީ އިޚްލާޞްތެރިވުމާ، މި އެ ސުންނަތުގަ ނުވަތަ ޤުރުއާންގަ ދަލީލާއެކު ސާބިތުވާ ކަމަކަށް އެ އަޅުކަން ވެގެން ދިޔުން. ދެން ނަމާދުގަ އަސްލުގަ ޚުޝޫޢަތްތެރިކަމާއެކު ނަމާދު ކުރުން އެއީ ﷲ އަމުރު ކުރައްވާފައިވާ ގޮތަކީ. އެގޮތަށް ފަރުދީ ޒިންމާ އަދާ ކުރެވޭނަމަ، ޙަޤީޤަތުގަ އެހެނިހެން ޒިންމާތައް އަދާކުރަން ފަސޭހަ ވެގެން ދާނެ. ބައެއް ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވޭ، ނަމާދު ކުރާއިރު ވެސް މީ ތިމަންނޭ ކުރެވޭ އެންމެ ފަހު ނަމާދޭ. އެގޮތަށް ހިތަށް އަރުވައިގެން ނަމާދު ކުރަންޏާ ވަރަށް ފުރިހަމައަށް ނަމާދު ކުރެވޭނެ. ހަމަ އެގޮތަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެމީހަކަށް ބައްލަވާވޮޑިގެން ވާކަން ނަމާދުގަ ހުންނައިރު ވެސް އިޙްސާސް ކުރެވެންޏާ ރަނގަޅަށް ނަމާދުތައް ކުރެވޭނެ. ހަމަ އެގޮތަށް އެހެނިހެން އަޅުކަންކަމުގަ ވެސް ވަރަށް ގިނަ ޝަރުޠުތަކެއް އެބަ ހުރި. ރަމަޟާން މަހު ރޯދަ ހިފުމުގަ ވެސް ފަތިހު ފަޖުރުލީންސުރެ އިރުއޮއްސެންދެން ނުކައި ނުބޮއެ ހުރުމާ، އަދި އެންމެހާ އެދުންތަކުން ދުރުވެ ހުރުމާ، މި ކަންތައްތައް މީ ޝަރުޠު ކުރެވިފައިވާ ކަންކަން. އެހެންވީމަ މި ކަންކަން މީ އަޅުކަމުގަ އަމިއްލަ ފަރުދީ ޒިންމާ އަދާކުރުން. ދެން އަޅުގަނޑު ބަލާލާނަން އެހެނިހެން ބައިތަކަށް. އެގޮތުން ފަރުދީ ޒިންމާ އަދާކުރުމުގަ އެބަވޭ އާއިލާއާ މެދު ފަރުދީ ޒިންމާ އަދާކުރުން. އެގޮތުން އަމިއްލަ ނަފްސު އެއީ އެންމެ އިސްކަމެއް ދޭން ޖެހޭނެ. މި އާއިލާއެއް ބަލާއިރު ފުރަތަމަވެސް ތިމާގެ އަމިއްލަ ނަފްސު އާއިލާގެ އެހެން މެމްބަރުންނާ، ދަރިންނާ ވެސް، މައިންބަފައިންނާ ވެސް، އަނބީން ނުވަތަ ފިރިންނާ ވެސް މުއާމަލާތު ކުރާނީ. އެހެންވީމަ މި އެންމެންގެ ޙައްޤުތައް ފުރިހަމައަށް އަދާކޮށްދިނުން މީ ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް. އަދި ފަރުދީ ޒިންމާގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭނެ ކަމެއް. މިސާލެއްގެ ގޮތުން އަޅުގަނޑު ނަގާނަން އާއިލާ މެމްބަރުންނަށް ދޭންޖެހޭ ވަގުތު ދިނުން. އަދި އާއިލާގެ މެމްބަރުން، މިސާލަކަށް ދަރިންނަށް ދޭންޖެހޭ ރަނގަޅު ތަރުބިޔަތު ދިނުން، މައިންބަފައިންނަށް ދޭންޖެހޭ ވަގުތު ދިނުން، މި ކަންކަން ހިމެނޭނީ ފަރުދީ ޒިންމާގެ ތެރޭގަ. ދެން މުޖްތަމަޢެއްގެ ނިސްބަތުން ފަރުދީ ޒިންމާއަށް ބަލާއިރު، އެ މުޖްތަމަޢެއްގެ ދުޅަހެޔޮކަން ހަގީގަތުގަ ބިނާވާނީ އެ މުޖްތަމަޢެއްގެ ގިނަ އަފްރާދުން މުޖްތަމަޢަކާ މެދު ފަރުދީ ޒިންމާ ނަގާ ގޮތަކަށް. މިސާލަކަށް ރަށަކަށް ބަލަންޏާ، އެ ރަށެއްގެ މުޖްތަމަޢުގަ ވަރަށް ރަނގަޅު މީހުން، މި އެމީހުންގެ މަސްއޫލިއްޔަތުތައް އަދާކުރާ މީހުން ގިނަވެއްޖިއްޔާ، އެ ރަށަކަށް ކުރިއެރުމާ ތަރައްޤީ އައުމަށް މަގުފަހިވެގެންދާނެ. ދެން ގައުމެއްގެ ނިސްބަތުން ބެލިޔަސް ހަގީގަތުގަ ފަރުދީ ޒިންމާ އަދާކުރާ މީހުން ގިނަވެއްޖިއްޔާ، އެ ގައުމަކަށް ތަރައްޤީއާ ކުރިއެރުން ލިބެމުން ދާނެކަމީ ޝައްކެއް އޮތް ކަމެއް. އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނަން ޖެހެނީ، އަޅުގަނޑުމެންގެ އަމިއްލަ ފަރުދީ ޒިންމާ ނަގާނީ ކިހިނެއްތޯ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ދުވަސް ބައްޓަން ކުރާނީ މި ކަންކަމުގަ. މިސާލަކަށް އަޅުކަން ކުރާއިރު ވެސް އެކަމަށް ސަމާލުކަން ދީގެން ވަރަށް ރަނގަޅަށް އެކަމެއް ކުރީމަ، ހަގީގަތުގަ ޒިންމާތައް އަދާކުރެވޭނެ. އަދި މުޖްތަމަޢާ މެދުވެސް، އާއިލާއާ މެދުވެސް، ޤައުމާ މެދުވެސް ފަރުދީ ޒިންމާތައް އަދާކުރެވޭނީ އެމީހަކަށް ކުރެވެން އޮތް އެންމެ ރަނގަޅަކަށް މި އާއިލާއާ މެދުވެސް، އަދި މުޖްތަމަޢާ މެދުވެސް، އަދި ޤައުމާ މެދުވެސް ކަން ކޮށްގެން. އަންނަ ހަފްތާގަ ވެސް ތިބޭފުޅުންނާއެކު މުހިއްމު މައުޟޫޢަކަށް ވާހަކަ ދައްކާލަން ބައްދަލުކޮށްލުމުގެ އުއްމީދުގަ ވަކިވެލަން. ވައްސަލާމް ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތު.